Êlâo hĭn kâo ăt ƀuh bi mni lač jăk Aê Diê. Lač jăk jih jang phung mĭt khua ƀuôn tuôn hlăm ala čar Dăp Kngư drei. Dê Jrai, Mnar, Mnông, leh anăn jih jang ƀiă na drei. Đa thâo săng, đa kâo thâo săng, pap brei hŏ. Ƀiădah drei mĭn lač jih jang phung lŏ msĕ si čar Dăp Kngư drei, Dê, phung lu Dê, Jrai, ăt lu Jrai, ăt ñu thâo săng mơh, drei tuôn. Drei dôk sang drei lĕ mơh, drei rŭ anăn ñu mâo dôk Juve anăn, Êgĭt anăn ñu mâo lăn kliăng. Snăn. Snăn hĭn, kâo mâo sat, êwa mđung dơ̆ng, ngăm êwa angĭn anei. Ñu pia lăn mrâo, dê mrâo. Snăn. Snăn kâo ăt ƀuh bi mni lač jăk kơ phung ayŏng adei, leh phung dôk hlăm kbưi. Leh anăn drei kăp mđing mơ̆. Leh anăn drei bi mĭn nik. Snăn. Snăn drei klei hriăm anei. Msĕ si yơh kâo blŭ. Yơh mnuih ôh blŭ. Klei anei jing Khua Yang Yêsu Krist ñu blŭ anei. Snăn. Yơh adiê lăn ala srăng êgao tuč, ƀiădah klei kâo blŭ amâo srăng êgao tuč ôh. Si ñu blŭ snăn. Kyuadah ară anei lu mnuih dôk ti lăn ala anei, êkei bi mdjiê mnuih anăn. Dôk lăn ala anei, sa čô klei soh ñu leh. Snăn msĕ si Aê Diê amâo mâo ăt mui kơ pô bi mdjiê mnuih ôh. Ƀiădah Aê Diê ăt mui kơ pô ngă klei jăk, duah klei kpă mơh ênô. Snăn. Snăn dơ̆ng mơ̆ng ênuk phŭn dô dih, msĕ si găp djuê Y-Kain. Ñu, anak čô ñu mdjiê, knŏng ñu thâo tuh tia thŏng kđao, leh anăn ju kđao, leh thâo tuang, yơh ñu mâo leh, ênuk êlâo dih anăn ñu mâo leh mơh. Sa čô, ênuk anôk Y-Nôê dih, êlâo tơ dih ñu mâo leh. Snăn msĕ si phung yơh, ñu plah sua mă mă. Anôk Aê Diê brei kơ Y-Nôê lăn da ya ngeh. Aê Diê brei mâo kyâo mtâo leh anăn čăt, lŏ kơ čăt čăt kyâo anei yơh. Y-Nôê ngă msĕ si kŭmpăn. Snăn. Aê Diê dlăng kơ mnuih jing čăt ƀai dih yơh, klei ngă anăn. Anăn yơh, Aê Diê brei Y-Nôê ngă kŭmpăn, leh anăn Y-Dôkil anăn, leh anăn Aê Diê bi rai jih jang. Kŭm mâo mâo jăk ôh, snăn. Ƀiădah si ngă jih mơh hă. Ñu mâo jih ôh. Leh anăn truh kơ Y-Nôê. Jih kơ Y-Nôê anăn, anak čô čĕ Y-Nôê anăn. Leh anăn si ngă Aê Diê ñu blŭ. Klei anei Aê Diê blŭ, mâo Aê Diê mâo leh kmhal hŏng êa. Ƀiădah Aê Diê kmhal hŏng pui. Anăn yơh. Ƀiădah mnuih drei leh ñu mĭn Aê Diê leh kmhal, ƀiădah klei anăn jing klei Aê Diê blŭ. Ƀiădah anei dơ̆ng mơ̆ng anei hĭn Aê Diê leh kmhal hŏng êa. Dah ti hrơi knhal tuč Aê Diê kmhal hŏng pui. Snăn. Snăn msĕ si phung anak čô čĕ Y-Nôê anăn ngă čuôl Babel. Mdĭ kơ dlông dih, anăn ƀu djŏ mơ̆ng hdră mơ̆ng Aê Diê ôh, mrô anăn, anăn jing hdră mơ̆ng mnuih. Klei mĭn, klei tuh tia, klei djăp mta klei, klei ngă lu mta klei mgao. Aê Diê pah run hĕ. Anăn Aê Diê khă. Snăn. Snăn msĕ si klei tuh tia, thâo tuang, đa lu mta klei mĭn anei, anăn kbiă mơ̆ng mnuih ai. Snăn, leh anăn Aê Diê bi lŭk klei mĭn mnuih anăn. Ăt leh mâo mơh, leh čiăng gang, leh čiăng mă klei plah sua mă, msĕ si anak čô Y-Kain. Ñu pia jeh ñu anăn, leh jeh jing jeh čăt leh, lăn ala anei. Snăn. Snăn msĕ si phung anăn ñu pia knŏng phung bi mdjiê mnuih. Ñu hlei pô bi mdjiê mnuih. Tŭ anăn jing mnuih. Hlei pô mâo mâo bi mdjiê mnuih, amâo djŏ mnuih ôh. Snăn, anăn klei kâo blŭ anăn, klei kâo blŭ yang jhat. Ƀiădah Aê Diê mâo blŭ snăn, Aê Diê amâo brei drei bi mdjiê mnuih ôh. Aê Diê brei drei mâo klei khăp, mâo klei bi pap drei, snăn mnuih. Hlei pô bi mdjiê mnuih anăn, drei ƀuh leh. Anăn kbiă mơ̆ng yang jhat, pô mdjiê lŏ drei thâo leh, Y-Kain mdjiê adei ñu. Leh êdei tinăn leh mâo lu anak čô ñu. Ñu plah sua mă, ƀiădah Aê Diê amâo ŭč mơh ñu. Ƀiădah tui si drei ƀuh klei anăn. Si ngă ñu dưi mơh, ñu amâo dưi ôh. Anăn ară anei hĭn mnuih ñu mâo klei ngă klei mgao. Leh anăn mkra dôk đa ăp hlô, đa duah lăn dlông mlan dih, duah năm tŭ dih, Yuăn pia rất dôk cao cấp, ñu pia klei knhâo tŭn la anăn amâo lŏ ƀiă ôh. Klei knhâo mnuih anăn, jing klei knhâo anăn jing ai mang. Anăn jing klei rai tuč. Tinăn ñu rin rbŭ lu klei rai leh, tinăn la anei. Đa jing, đa thủy điện, đa dŭ ia, dŭ anei, dŭ dih, đa phă čư̆, dŭ gŭ bang dih, kuih kơ boh phao, boh knông mgang, tinăn. Ya ngă, êram mnuih anăn ñu mgang kơ klei ñu, klei hdĭp ñu. Ya klei anăn jing msĕ si hlei pô ngă kơ ñu, mâo pô ngă kơ ñu. Ya ñu mĭn kơ ñu pô, ñu čiăng plah sua ngă kơ arăng, arăng ngă kơ ñu. Snăn. Ƀiădah Aê Diê ñu ăt ñu brei mơh, kơ phung huĭ mpŭ kơ ñu, leh phung tui hluê ñu, phung đăo kơ ñu Aê Diê mgang. Snăn, drei ƀuh ênuk ti Y-Nôê, ñu ngă kŭmpăn, mâo lu phung jhat ƀai, leh tal lŏ arăng brei ñu, ñu amâo ñu ôh, leh ñu phă, čăm čiăng brei kŭmpăn dưi mơh, ñu amâo dưi ôh. Snăn. Anăn ară anei hĭn, hlăm klei hdĭp lu, ñu dưi ñu ngă, ñu amâo dưi ôh, ñu ƀiădah jih jang lăn ala anei, ñu dưi ngă hă. Snăn phung bi mdjiê mnuih anăn, msĕ si ară anei hĭn phung đăo Hồi anei, phung đăo Hồi, đăo Hồi giáo anei. Ñu kbiă mơ̆ng čar mơ̆ng Ai Cập dih, mơ̆ng Sôbali leh lui klei pô đăo, klei bi mtlaih anei. Khua Yang Yêsu Krist. Ñu thâo, ñu mă, anăn ñu mdjiê, ñu khăp kuê anăn yơh. Drei ƀuh lu leh, mơ̆ng anei kơ tlôn. Anăn čar hĭn phung knhâo knhăk, ñu thâo leh. Ñu mgang ñu pô, leh anăn mkra ăp hlô, mkra djăp mta đa klei, đa ia tu ia, jing kăn dưi mơh, leh ñu phă lăn ala anei, ñu mĭn čar anei. Anăn ñu duah anôk hlăm tŭ mlan, anăn hlăm tŭ mlan, ñu amâo mâo anôk hdĭp ôh. Tui si Khua Yang Yêsu ñu lač leh. Leh dôk, amâo mâo pô dưi nao kơ Ama, knŏng hŏng kâo yơh. Ñu lač, kâo jing êlan, klei sĭt nik, leh klei hdĭp, amâo mâo pô nao kơ Ama, knŏng hŏng kâo yơh. Hlăm hră Yôhan 14 leh 6 anăn. Anăn drei ƀuh sa mta klei yuôm bhăn sat, Yang Adai. Snăn tơdah mĭn ôh, leh anăn lăn ala anei srăng rai. Ñu amâo srăng, ñu ka mâo rai ôh, dưi rai ôh. Ih đăm mĭn ôh, msĕ si ñu rai mơh dah mnah mâo sa mkah dih. Dah ñu mâo rai dưi rai jih ôh. Dah klei bi blah ngă, ñu ka, msĕ si Yuăn pia đến nơi ôh. Snăn, dah klei anei jing Aê Diê ñu mgang drei. Drei ti pioh mông lač lu. Leh lu mnuih ñu amâo čiăng đăo ôh, kơ klei Aê Diê blŭ, jing klei hdĭp. Leh ñu čiăng tui hluê đăo kơ, čiăng nao war pui hai ah. Anăn yơh. Čiăng nao war pui hai ah. War pui klei djiê sa djiê hlăm kreh anei, djiê hlăm mngăt anei. Leh anăn Aê Diê bi kmhal nanao hlŏng lar anei. Drei ƀuh anăn, msĕ si pui Aê Diê mĭn mơh. Snăn hlăm tŭ mlan, snăn ñu dưi nao. Ƀiădah anôk Aê Diê dôk, ñu amâo dưi nao. Leh anăn čiăng nao kơ ƀuôn ala mtao Aê Diê, ñu lač nao hŏng klei mĭn. Leh anăn drei nao hŏng mngăt. Leh anăn klei hdĭp drei dôk tơ̆ng mơh klei kpă ênuah ênô. Snăn Khua Yang ñu ƀuăn leh kơ drei. Ñu ƀuăn leh kơ drei. Drei kơ anei hĭn, drei dôk Khua Yang Yêsu Krist. Kâo srăng nao kơ drei dơ̆ng, srăng sa blư̆. Ñu srăng brei kơ drei srăng sa blư̆ dơ̆ng. Ñu srăng pŭ ba. Leh jih jang phung đăo ñu, phung tui hluê ñu. Ñu srăng nao, phung djiê hlăm Krist, ñu kbiă dôk, nao êlâo hĭn, dôk ti ƀuôn Paradi. Snăn leh anăn, phung lăn ala anei ñu ăt dôk mơh, mnuih. Đa lĕ đăo lui wir, đa đăo awăt, ñu ăt dôk, đăo klei đing. Leh anăn amâo mâo dưi tlaih ôh, tơdah ñu nao klei ktang ñu kah, ñu amâo mâo klei drei amâo mâo dưi klei ktang ôh. Tơdah ktang, jing yang ngă jăk ñu amâo đuĕ leh, drei amâo mâo klei ktang ôh. Tui anăn kơ msĕ si klei yang jhat ñu dôk kriăk klei lăn ala anei. Snăn brô leh, 5 mlan, ară 5 mlan. Snăn 3 mlan anăn ñu mâo klei ktang Aê Diê mơh, klei ngă jhat anăn. Snăn thâo ngă 7 thŭn klei knap mñai, tơdah anei. Klei blah ngă prŏng sat, nao blah phung Israel. Anei ñu đa phung brăm pui prŏng snăk. Mâo biă. Ya, Israel hai pô đru, Aê Diê đru. Mâo tui ngă ah kơ Israel, msĕ si phung Y-Nôê anăn ñu plăk kơ sa Y-Nôê ñu hlŏng kŭmpăn lah. Ñu hlŏng kŭmpăn lŭm anei ñu čiăng čuh kŭmpăn, čiăng bi rai kŭmpăn tui mơh. Ñu mâo tui anei. Leh Aê Diê pô dôk mbĭt. Leh anăn mơ̆ng anăn ñu đăo kơ Aê Diê, mpŭ kơ Aê Diê. Leh mâo kahan myang mâo Aê Diê hriê klăk klai. Leh đru blah, leh jih jang lăn ala, leh anăn sang phung mâo đăo leh jih jih yơh. Anei pia tung Mahakidôn. Snăn msĕ si drei leh hriê mbĭt hŏng bi knam dih, hŏng Khua Yang. Klăk klai dôk tơdah leh dơ̆ng, dôk tơ ƀuôn anei, hŏng tim anei. Hlăm anăn brô mâo 1000 thŭn. 1000 thŭn. Anăn pŏk klei čăk mơak sat drei mĭn thâo Khua Yang sang kiă kriê drei. Knŏng drei mâo leh anăn drei jih jang drei čiăng jing drei hai 1000 thŭn anei. Dôk tơdah leh anei jih tloh 1000 thŭn. Aê Diê Ama pô pŏk anak krai leh anăp yang jhat biă hriê sa lăn čuah anei. Leh anăn ñu čiăng nao plư phung đăo mâo pui mơ̆ng ƀăng êgei mơ̆ng Aê Diê. Ƀuôn Yêrusalem mrâo trŭn hrăm mơ̆ng dih, drei đuĕ nao dôk tơ anei. Snăn anei yơh, klei phat kđi sưng kŏ. Snăn anei yơh, anei hĭn drei ăt dôk tĭp anei. Drei mĭn thâo mlam, leh anăn mơ̆ng săp ti Khua Yang drei đuĕ. Drei đuĕ leh mâo thâo gah, ñu pia tik tak anei lah, leh pô đăo ñu kơ ñu. Anăn tơdah leh anei, mơ̆ng anăn ñu mâo klei rŭng răng, mâo klei rŭng răng Aê Diê mơh. Snăn drei đăm mĭn ôh, leh anăn đăm lu mta klei truh anei. Brei drei đăo Aê Diê leh pioh mâo lač. Drei săng tlaih. Tŭ anăn lăn ala anei ñu mâo dưi mčah ôh. Ñu mâo dưi mčah ôh mơ̆ng anei. Ñu mâo srăng tŭ mơ̆ng dih săng lĕ. Lăn ala anei. Ñu mâo, ƀiădah leh. Klei Aê Diê blŭ ñu čih leh. Ƀu djŏ mnuih ôh. Ñu lač čiăng jing Aê Diê lač. Anăn si phung thâo kreh, phung knhâo. Knŏng ñu ƀuh rĭč ñu dê. Ñu thâo wĕ ƀuh yăm dơ̆ng lĕ. Ñu nao ksiêm, ñu dlăng, ñu pia nghiên cứu anăn. Ñu pia có gì xảy ra trong thế giới này. Hay là ñu pia thiên thạch rơi xuống. Là khoa học nhà bác học lại nghiên cứu như thế nào cho nó đúng. Là chưa biết, chưa đoán trước, ƀiădah Kinh Thánh là klei blŭ anei, ñu lač êlâo leh, ñu hưn êlâo leh, anăn drei amâo đăm ênguôt hnĭng ôh. Snăn, drei jih jang phung đăo drei dưi thâo klei anei, drei dôk čăp sĭt suôr. Ê, đăm mĭn ôh, tơdah drei ngă klei hing ang tơdah leh anei. Ƀiădah drei mâo prăk, mâo mah, mâo djăp anei, drei ƀơ̆ng, drei myơr klei blŭ leh ngă bruă Aê Diê, ñu jing, ñu mĭn. Drei thâo đru phung knap mñai, čăm arăng pĭng arăng krư̆ đăo drei dlăng drei. Anăn yơh drei săng mâo klei tlaih. Nao mơ̆ng lăn ala anei. Anăn tơdah kâo ôč bi mnil čăk Aê Diê leh čăk jih jang phung anak čô Aê Diê, phung dĭng buăl Aê Diê, hlăm phung doh jăk, leh khăp iêng, leh tŭ dlăng video, nao lăn mrâo, ti mrâo anei. Snăn mơ̆ng ƀuh Aê Diê dôk mbĭt ih. Leh anăn rup lač kơ kâo, kâo čiăng kâo blŭ hlăm klei phŭn gơ̆ng lăn mrâo ti mrâo anei. Snăn anei hĭn kâo dôk mâo ai biă, kâo blŭ bi dih. Arăng dơ̆ng anei jing klei mrâo mrang jăk, anak Dega drei, hlăm anak čư̆ čhiăng drei. Snăn kâo bi mni čăk Aê Diê leh čăk kơ jih jang. Amen.